Noa'ia 'e mạuri. Noa'ia 'e te' ne 'aus gagaj atakoa ne nā 'omus ava la fạim lag ne av he te'is. Noa'ia 'e mạuri. Ma ö'ö'ạkiag 'e te' ne 'aus tūtū 'e as manman ne 'on Le' ta Jisu Karisto. Kaus a'mạuriag ta. O ek ne av te'is, av pumuet, ka av leleit se 'isa, ka avat ne 'is nonoj aier la 'is la aoaoa 'Ạitu, la 'is la urut ma kikia la el sio, la pō la 'is la 'inea ia, 'amnạkit ma väeagat ne 'Ạitu väeväea se 'isa, la 'is la mou se 'os mạur tūtū. Ma Gagaj 'Ạitu la hanis ma ạlalum'åk 'aus tūtū atakoa. Ma ạirot'åk ne fäeag te'is ma 'os garuet ne 'Ạitu väeväea la 'is la a'sok se 'aus tūtū la ho'am, hoa' la a'hele'ua ạlalumut se 'omus mạur tūtū. Fak ma ne Paula 'eag tape' ma 'e 'on väe 1 ta ma ut 16 ta 'on pukut se Roma: Ko ena gou kat masrag 'e rog heag ta. Ko ia tä ne'ne' 'on 'Ạitu la soko a'mạur'ạkiag ta se te' ne iris tūtū atakoa ne pilifi se Jisu Karisto. Ia kamata ma 'e lelea' Jiu ma tape' ma se lelea' Gentile. Ma te'is 'is la hat 'os ut ne puk te'is lag ne av te'is täe Jone väe 5 ma ut 1 ta se ut 9 ta. Ma te'is ut 1 ta 'eag tape' ma: Ma tē 'i vạhia, ma tä sokoan ta kato'ag 'on lelea' Jiu, ma Jisu leum se Jerusalemi. Ut 2 ta: Ena tån kakauag het 'e Jerusalem 'e for ne nu'suar ne sipi, 'on asa fak Hiperiu ta Petesta, tån ta ma 'on varan liam. Ma lelea' ma'oi 'e 'on rerege ne 'af'af, maf pog, ne lā hot, ne fupag mou, taktak 'e varan, ka iris noh tårtår se 'on la rueag ne tån ta. Ut 4 ta: Ko ena 'agerot 'on Gagaja leusio 'e av 'e 'on rerege, ma rue'ạkia tån ta, ma kotä le'et ma ne fua mumua sin, ka tån ta rue'åk vạhia, ia hele'uen la ne'ne', ka 'inea ne masat tes tä ia pō e. Ut 5 ta: Ka famorit täe 'on rerege ne ia 'af'af fạu 38. Ut 6 ta: Ma 'e avat ne Jisu räe se ia, 'on taktaka 'e täe, ka ia 'eag se ia: Ka 'äe pa hele' la ne'ne'? Ka 'äe oaf la pō ne'ne'? Ut 7 ta 'eag tape' ma: Ma le' 'af'af ta tög ma 'eag se ia: Ko gagaj, gou kat 'es ra ta le'et la pō la hạiasoag se goua 'e koluag, 'e tån kakauag ta 'e avat ne tån ta rue'ạki. Ka 'e avat ma ne gou leusio sin, ma tä le' tū fua mumua sio sin 'e goua. Ut 8 ta: Jisu täg ma 'eag: Vala' au, te koia 'ou moseag ta, ma la'. Ut 9 ta: Ma tä famör ta hele' e hit la ne'ne' lelei, ma tä ia tiaksia ma 'on moseag ta, ma sekian. Ena terån ta terån Sapato. Ma täe 'otou resön ta, ne fäeag 'amnåk ne 'otou resön ta, se te' ne 'aus gagaj tūtū atakoa: 'Af'af se 'es potot, ka pō ma ne'ne'. 'Af'af se 'es potot, ka pō ma ne'ne'. 'E reko resön te'is, väe 2 ta 'eag tape' ma: Ena tån kakauag het täe 'e Jerusalem 'e for ne nu'suar ne sipi, 'on asa fak Hiperiu Petesta. Ia tä ma 'on varan liam ta. Petesta te'is 'amnåk het, ma as ne tån te'is 'on asa Petesta, ut he ta'ag 'on asa Petesta. Utut ne famör rē taktak e, famör 'af'af, ma te' ne iris ne 'af'af se lelei, ma 'af'af 'af'af ne kat 'es pot ra. Iris taktak 'e tekäe he ta'ag se avat ne 'agero ta la pum, ma tä la rue'ạkia tån ta, ma na le'et ma ne vala' mumua la täe se tån ta, ia tä la hele' la a'ne'ne' 'on foro. Ma te'is te' ne iris tūtū atakoa noh tårtår ma se av he ta'ag. Ma 'af'af se 'es potot. Te' ne iris tūtū atakoa ne taktak 'e tekäe he ta'ag, 'af'af se 'es potot. Kat 'es potot ra. 'Oris kạinaga, 'oris o'o'i ne, iris ne mamatạ'ua iris on, kat 'es tē ra pō iris la rē, ma tä hoa'ag iris ma la' tako'åk iris se tekäe he ta'ag. Ma kat 'inea ra ne tes tä la hele' se 'oris fakmüriaga. Ma täe iris atakoa tä tårtår ma se av 'esea het ne 'ager ta la leu la rue'ạkia tån ta. Ma te'is 'amnåk ne resön ta: 'af'af se 'es poto, 'af'af se 'es poto täe 'e ut he ta'ag. Ka pō ma a'ne'ne'. Haleluia. Leu la rē ta faro it. Gagaj 'Ạitu la hanis ma alalum'ạk te' ne iris tutur 'atakoa ne nā 'oris ava la a'fại 'e laloag ne av te'is, 'e reko 'ou fäeag, 'otou Gagaj, ne ia vạhia, ne 'ou fäeagat ne leuof kal pō la hö' veverim, ka 'ou fäeagat ne leuof la pō la 'es'ao, la rē a'sokoa tēet ne 'äe vavea la a'sok sin. Te'is ko 'otou Gagaj, figalelei ko 'otou Gagaj, ma alalum'ạk te' ne iris tutur 'atakoa, 'otou Gagaj, la 'oris huga la sại se 'ou fäega, la iris la pilifi se 'äea ma 'ou fäega, 'otou Gagaj, la hö' alalum ka hö' a'mạuriget se te' ne iris tutur 'atakoa, ko 'otou Gagaj. Te'is 'otou far'ạk 'e te' ne tē 'i 'e as manman ne 'ou Le' ta Jisu Karisto, 'otomis a'mạuriag ta. Iset, ma 'ạmis 'eag tape'ma, emen, emen, emen. Te'is ko sạsig, tē 'es'ao se 'os mạuri 'e laloag ne av he te'is, 'e reko la'la' ne te' ne tē ne soksok 'e laloag ne rȧn te'is, 'af'afa ma tē ma'oi ne soksoko, ma ka 'is kat pō ra la pō ta tēet, 'ineat ne pot ta ne it la pō la a'ofia ne a'mạuria. Te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis ma la ut'ạk ma'kikia la 'is la 'el, ne la 'is la 'inea ne te' ne tē 'i täe 'e Jisu Karisto, ia pō se mā, kat 'es tē ra noanoa se ia. Aier 'af'af se 'es potot, aier tē ma'oi ne 'is 'e laloag ne terȧn te'i ne täe 'e 'os mạur fakforo, mạur fak'ata, kat 'es potot ra. Ka täe ma tē se täe 'is la 'inea ne 'Ạitu man potot se te' ne tē 'atakoa 'i. Ta'ag tē rērē se gou ma tē a'lelei se gou la gou la a'hele'u se te' ne 'aus tutur 'atakoa ne kop ma 'äe täe 'on rerege, ne kat 'io, a'okoki ma tēet ne sok se 'ou mạuri, 'ou 'af'af ne foro ma tes ta soksok e. Ma 'äe a'häe ka ne kat 'es potot ra, 'äe se fea ko sạsig, ka Jisu Karisto ia ta potot ne pō la a'hele'u a'ne'ne'ia 'ou foro, a'ne'ne'ia 'ou mạuri. Ma te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis ma fu'ạk ta fūag rī pumuạt ka aire se 'os pilifi, la 'is la fur tuạs la agag se tēet ne kat aire, tēet ne kat nonojo, tēet ne kat ververe muạ 'on 'Ạitu, ka 'is la furias se Jisu Karisto ma pilifi ma agag se ia. Te'is tē pumuạ 'es'ao pạut 'e 'os mạur fak Karisto, 'os mạur fak 'Ạitu, 'os ofa se 'Ạitu la 'is la se mao'ạk ne tē pumuạ ne 'Ạitu pa 'es la 'is la a'sok sin, 'is la rē ia fūag rī ne aire, fūag rī ne nonojo pumua. La pō la te' ne tē 'atakoa ne leum 'on fakmuri la pō la hạisokoag se tē te'is. Kepoi ka fūag rī ta kat nonoj ra, ma te' ne tē 'atakoa ne leum 'on fakmuri kal pō ra la sok lelei. Ia kal pō ra la 'es'ao se tē ne 'Ạitu a'häe ma pa 'es la nā se 'isa. 'E mumuạ ne puk 'on Pita, väe 1 ta, se ut 3 ta 'eag tape'ma: Voi'ạk se tē ne 'Ạitu ne 'os Gagaja Jisu Karisto, ka 'on Ö'fā ta, ia ne 'es hoi'ạkimea 'is la fak ma se 'on puer hanis ti'ut, la 'on 'os 'airöt'ạkiag mạur, hün se fū hoi'ạkiag se 'os Jisu Karisto 'e ala. Ma te'is tē pumuet ne Pita 'ea ma vạhia 'e te'i, ne fūag rī aier ta, ne fūag rī nonoj ta kamatam 'e 'os a'sū hoi'ạkiga, a'sū fo'ou ta. 'E avat ne 'is pilifi ma avat ne 'is hele'uen se hele'uag he te'is ma pō ia, täe ke he te'is 'is kamata, la 'Ạitu täe la nā ia se 'isa tē aier ta ma tē nonojo ma alalumu, la 'is la la' 'e salat ne ia verver sin. Ma te'is Pita 'ea ne 'es hoi'ạkimea. 'Is 'es hoi'ạkimea se 'Ạitu, 'os suruag se pure'ag ne lạgi ta tē muet ka tē pumuet 'e te' ne tē 'atakoa. Te'is fūag rī fū mout ma fūag rī moumout ne kat 'es tē ra la pō la hulia fūag rī te'is. 'E reko tes? 'Is a'sūm 'e Jisu Karisto. Ia täe 'e 'os huạg tutu, ia mạurien, ia a'mạuria 'is. Ia surum se 'os huạg tutu ma a'mạuria 'is. Ma 'is mạurias, ma 'is 'inea ia Jisu Karisto ma 'is, ma hạia'leleiga hoa' hele'um se 'isa, se 'os mạuri. Paula 'eag tape'ma 'e Roma väe 4 ma ut 25 ta: Ia ne nā se 'e 'os ag raksa'a ma fū hoi'ạk se 'e reko 'os nonoj'ạkiga. Ma te'is Jisu Karisto, iạ ne al se 'os ag raksa'a, ma iạ tape' ma fū hoi'ȧk sio 'e mạuri. Iạ te'is nā se 'isa nonojo. 'Os nonojo, ko sạsig, kat leum ra 'e ta ut hoi'ạki. Kat leum ra 'e rēko 'os garue lelei, kat leum ra 'e rēko monē, ma kat leum ra 'e rēko 'os hại'ineaga ma iris ne pure, tä nonojoa 'is, 'igkȧ', ko sạsig. Nonoj te'is leum kikia 'e Jisu Karisto. 'E 'on ala ma 'on fū hoi'ạkiga, iạ nā se 'isa nonojo. Ma täe nonojo nohoan 'e 'os mạuri, nonojo, Jisu Karisto. Haleluia. Haleluia. Hoi'ȧk, 'is 'inea ne täe nonojo ka tē ạire se 'isa, la 'is la pō vạhia. 'Is pō vạhia fuạg rī ạire ta. Ma 'is sursur se pure'ag ne lạgi 'e 'os pilifi se Jisu Karisto. 'Is a'sū hoi'ạkim. Ma täe 'is sursur se pure'ag ne lạgi. Ma tes ue'ȧk la 'is la rē? Ma 'is kop la 'inea 'e ao te'isi. 'Is kop la rē a'häe ne 'is kop la tautaupir se fäeag 'on 'Ạitu. 'Is kop la tautaupir se iạ. Ma te'is puk 'on Paula tape' ma se lelea', 'on rua ne 'on puku se Korinita väe 6 ma ut 17 ta se ut 18 ta. Te'is Paula 'eag tape' se rotu 'e Korinita. Iạ 'ea tape', ma te'is 'aus la hotoamus 'e 'oris gasava ma 'au la noh tū. Te'is fäeag 'on Gagaja, ma 'aus se 'at'ȧk se ta tē se ma'ma'a, ma gou täla a'sokom 'aus. Ut 18 ta 'eag tape' ma, ma gou täla 'omus ö'fā, ka 'aus täla 'otou lelea' fā ma lelea' hạin ta. Te'is fäeag puer'ȧk te'is Paula 'eag tape' ma ne se rotu 'e Korinita, se lelea' rotu la iris la hotoaris. Iris la hotoaris 'e teag'eseat ma iris ne nohnoh 'e ag raksa'a. Iris ne 'oaf se ag raksa'a. Iris ne la'la' ma kikia 'e ag raksa'a. Agat ne kat verver 'e muạ 'on 'Ạitu. La täe iris 'e hạisuliag 'oris mạuri, la la'la' 'e sal 'on iris ne 'oaf se ag raksa'a ma 'oaf se tē ne rȧn te'. Ma Paula 'ea, 'e avat ma ne 'au hoto e ma 'au leuag insem, 'aus täla hat la 'Ạitu 'omus ö'fā. Se te' ne 'aus hạina ma te' ne 'aus fā, 'omus ö'fā ta 'Ạitu. Ma 'au täla lä'riri' 'on 'Ạitu. Ma te'is tēet 'is a'pumuạ 'e 'os la'la' ma 'os fu'fu'ȧk ne 'os teag'eseat ma Jisu Karisto, 'is kop la fu'ȧk 'e fu'ạkiag het ne verver se iạ 'e fäeag 'on 'on 'Ạitu se 'isa, 'e suru se pure'ag ne lạgi, 'e pilifi se Jisu Karisto, 'e 'os a'sū hoi'ạkim. Figalelei ma 'aus la 'inea ne a'sū mumuạ ta a'sū ne foro. A'sū fakmür ta a'sū ne 'ata. A'sū ne foro, Puk Ha' ta 'ea se 'isa kal pō ra la 'is la pō la sur se pure'ag ne lạgi. A'sū ne foro, iạ tē noanoat. A'sū fak'ata ta, a'sū ne sur'ạkia 'is se pure'ag 'on 'Ạitu. Ma täe 'is suru se pure'ag 'on 'Ạitu. Ma tes ue'ȧk ta 'is la rē, 'is la fu'ạkia 'is, 'is la la' tuan 'is 'e la'la'ag'esea, teag'eseat ma famör ne 'oaf se tē ne rȧn te', famör ne 'oaf se ag raksa'a, 'is kop la la' tū. Ta 'ea 'is se la'la' ma irisa, ta 'ea 'is se nohnoh ma irisa, ta 'ea 'is se sekseket ma irisa, ma fäefäeag ma irisa, pō 'e 'oris fäega kal kolori'ạkia ra Jisu Karisto. Iris kat 'oaf ra se 'Ạitu. Ma te'is, ko sạsig, tape' ma puk 'on Paula tape' ma se lelea' rotu 'e Kolose väe 2 ma ut 6 ta ma ut 7 ta. Te'is Paula 'eag tape', ma te'is fak ma ne 'aus tär vạhia Jisu Karisto Gagaja. 'Aus tär vạhia Jisu Karisto la 'omus Gagaja, ma te'is Paula 'ea, ma 'au la la'la' tape' ma 'e iạ. 'Au la'la' tape' ma 'e Jisu Karisto, 'e 'on fäega, 'e 'on amnạki ma 'on sala. Ta 'ea 'is se la'la' tū. Ut 7 ta 'eag tape' ma, ka 'aus la va' 'e iạ, ka fup 'e iạ, ka a'fūmou'ȧk 'e 'omus pilifi la fak ma ne rak'ȧk vạhia se 'ausa, ma 'omus ua'ua'ạkiga se 'Ạitu iạ ta tē fuamamạut. Te'is 'aus la va'ia 'omus pilifi 'e Jisu Karisto, la 'es va'a. Nōnō ka 'ou pilifi kat 'es va' ra, ma iạ kal pō ra la hua' ke hue het. Ne nonoj ka aier se 'Ạitu. Ma tē aier, ma tē taona, tē nonoj ka tē aier, ka tē verver 'e 'os mạuri, la 'es 'os pilifi la 'es va, la pō la hoa'am tē ne tē ne 'es'ao se 'os pilifi, la 'is la pōia salat ma amnạki ma utut ne 'Ạitu pa 'es la 'is la la' sin, ko sạsig. Fak ma ne Salamo väe 1 ta, se ut 1 ta se ut 3 ta 'eag tape' ma: Ạlalum le'et ne kat la'la' ra 'e puer'ạk tē 'on lelea' raksa'a, ma kat fūfū ra 'e sal 'on lelea' ag raksa'a, ma kat päepäe ra 'e päeag 'on lelea' sikamek tē. Ka tē ma 'on 'of'ofaga 'e foh 'on 'Ạitu, ma ia masmasar ma kikia se foh 'on 'Ạitu 'e rän ma pög. 'Ạitu täla nāia 'is se far ne tạn ne mạuri. Te'is, ko sạsig, 'e avat ne 'is a'sok tē 'i ma a'sokoan se 'os mạuri, fak ma ne Salamo väe 1 ta 'ea se 'isa, ma 'is täla hele'uen la 'Ạitu täla nāia 'is se far tạn ne mạuri. Ma 'is täla pōia mạuri. Ma 'is täla 'es hue 'e mạuri. Ma 'is täla 'es'ao ia se amnạkit ma salat ne 'Ạitu väeväe se 'isa. Haleluia. Tä ia 'is se la'la' 'e sal 'on lelea' ne kat 'oaf ra se 'Ạitu. Tara 'is se la' 'e sal ma amnạk 'on iris ne fek se 'Ạitu, ne fesia' se 'Ạitu. Ka 'is la la'la' ma kikia. Ạlalum le'et ne kat la'la' ra 'e puer'ạk tē 'on lelea' raksa'a, ma kat fūfū ra 'e sal 'on lelea' ag raksa'a, ma kat päepäe ra 'e päeag 'on lelea' sikamek tē. Iris ne fäeag fesia' se 'os 'Ạitu. Iris ne fäeag fesia' se Jisu Karisto ma 'on fäega. 'Is se la'la', 'is se nānāia 'is la a'fại se irisa. 'Is se fūfū ma iris. 'Is se päepäe ma iris la a'fại se 'oris fäega. 'Is la 'oaf ma kikia se foh 'on 'Ạitu, se fäeag 'on 'Ạitu, ma tä ia täla mua'ạkia 'is se far ne tạn ne mạuri, ko sạsig. Gagaj 'Ạitu la hanis ma ạlalum'ạkia 'is, ma ut'ạkia 'is la 'el se ia ma se 'on amnạk ne ia ös'ös vạhia la a'sok sin se 'os mạür tūtū. Ma te'is Gagaj 'Ạitu la hanis ma la a'moua 'os pilifi ma a'ne'ne'ia 'os pilifi, la 'is la ne'ne', la 'is la pōia rēa tēet ne lelei ka verver sin 'e mua 'on 'Ạitu. Te'is, ko gagaj, 'is 'io tape' ma se 'os amnạk ne 'os resön te'is: 'Af'af se 'es potot ka pō ma a'ne'ne'. 'Af'af se 'es potot ka pō ma a'ne'ne'. Ka la pō tapen la a'ne'ne'ia 'af'afat ne kat 'es potot? Ka la pō tapen la tē 'i la sok? 'E rēko avat ne 'is 'io se laloag ne rän te' 'e terạnit 'e 'i, rän te'is hạifiriag ma 'Ạitu. Mạür ne rän te'is kat pō ra la tatạu ma mạürit ne 'Ạitu pa 'es la 'is la mạür sin. Terạnit 'e 'i fak'ạkia se piul het ne kaukau vạhia, ma kal pō la tēet la pō la häe sin. Tē 'on 'Ạitu kal pō la häe sin ma la pō la af'ạkia. Tē 'on 'Ạitu kal pō la 'es'ao se mạür 'on ta famorit. 'E rēko tē se 'on mạür ta fak'ạkia se piul kaukau het. Ia kat a'fại ra se fäeag 'on 'Ạitu. Ia kat 'oaf ra la a'nonojo ia, la ia la leum se nonoj 'on 'Ạitu. Ia 'oaf ke la puerpuer se 'on mạuri. Te'is Gagaj 'Ạitu la hanis se 'os mạuri la 'is la a'häe'ạk mah pạu, 'e rēko noanoa ne rän te' 'e laloag ne terạnit 'e 'i. Ka Jone väe 3 ma ut 16 ta 'ea se 'isa: Ne fuamamạu ne hanis 'on 'Ạitu se 'isa, ia nā 'on le' ese Jisu Karisto, la le'et ma ne pilif se ia, ia kal mao ra, ka ia la pō mạür se 'es gạta'ag ne tore. Te'is aier, rän te' terạnit 'e 'i, tē ma'oi ne soksok, ma famori fek tū ma la' tū ma 'Ạitu sousou ia irisa. Ka te'is hanisit ne 'Ạitu pa 'es la 'äe ma gou 'e laloag ne terạnit 'e 'i la a'häe'ạk mah pạu, ne ma hanis 'on 'Ạitu ne nā se 'isa salat la 'is la hilia. 'Is la hilia rȧn te' ne 'is la hilia Jisu Karisto. Famör ma'oi lag terȧn te 'i 'e reko tē ma'oi ne soksoko. Iris 'ea, ka 'Ạitu ia 'Ạitu ne 'inea te' ne tē 'atakoa? 'Ī, ko sạsig, ia 'Ạitu ne 'inea te' ne tē 'atakoa ne soksoko. Famör ma'oi 'ea tapen, ka ia 'Ạit ne'ne'? 'Ī, ko sạsig, 'Ạitu ne 'is agag se, 'Ạitu ne rē lạgi ma rȧn te', ia ta 'Ạitu ne 'on ne'ne'i kat 'es ra ne'ne' ta fak se 'on ne'ne'i. Ka tapen, ko sạsig, ka 'Ạitu ia 'Ạitu ne 'inea tē nonojo? 'Ī, ko sạsig, 'Ạitu 'inea se ma te' ne tē ne soksok 'e laloag ne rȧn te'is. 'Ạitu 'inea ma vạhia tē sirsiri, tē se aire. Ma tē'i famör ma'oi la 'eag tape', ka 'Ạitu 'inea ne ia hanis 'e gou ne la pō la hạiasoagan gou? 'Ī, ko sạsig. Puk Ha' ta 'ea ma vạhia se ne 'Ạitu ia ta 'Ạitu ne 'el ma kikia se 'is 'atakoa 'e pa hạiasoag se 'isa. 'E av ne 'is fara, 'e av ne raksa'a hele'um se 'os mạuri, 'Ạitu ia ta 'Ạitu ne 'el pạu se 'isa. Salam 46 ta 'ea se 'isa, väe 1 ta, ia ta 'Ạitu ne ut ma 'el pạu se 'isa, ia ta 'Ạitu ne 'inea te' ne tē 'atakoa ne la sok se 'os mạuri. Ma tē'i 'Ạitu ia ta 'Ạitu ne 'el pạu se 'isa 'e te' ne av tūtū 'atakoa la hạiasoagan 'is 'e te' ne tē 'atakoa. Ma tē'i 'is, ko sạsig, ka la pō tapen la 'is la noh 'e rȧnit ne hạifiriag ma 'Ạitu, ne sousou 'e 'Ạitu? Te'is, ko sạsig, la pō se ma 'e reko tes? 'E reko Jisu Karisto leum se 'isa la nā se 'isa tēfakhanisi, 'on keresi, la nā se 'isa hạiasoaga ne kat 'es le'et ra pō la hạiasoag se 'isa. Puk Ha' ta 'ea se 'isa 'e Roma väe 3 ma'on 'ut 10 ta. Ka tes ta Jisu leu se rȧnit? Fak ma ne fȧ': 'Eagke ta le'et ag nonojo. Ta le' 'eseat kat pō pạu ra, 'eagke ta le'et ne ia ag nonojo. Ta le' 'eseat kat pō pạu ra. 'On fuag, ag nonojo 'atakoa täe 'e Jisu Karisto, kat 'es le'et ra la pōa ag nonojo. 'Os ag nonojo 'is pō ma kikia 'e Jisu Karisto. 'Ut ta, Jone väe 14 ma 'ut 27 ta, a'taf'ạkim se 'isa ne huag fürmaria gou fu'ue se 'ausa. Huag fürmaria ne 'otou, ne mou se gou, nā se 'ausa. Huag fürmaria ne mou se gou, gou nā vạhia se 'ausa. Ag ne 'otou nā tē kat fak ra se nā tē ne rȧn te'. Ka 'au se fakto tē, ne mȧür'ȧk tē 'e 'omus huga. 'Au se maomao'ạkia ne 'otou nā tē se 'omus mạuri, gou nā'ia se 'ausa fürmaria. Ka 'ea ne fürmaria, rȧn te' kal pō la nā se 'ausa. Rȧn te' la nā se 'ausa kokono. Rȧn te' la nā se 'ausa huag rū. Rū ne huga. Jisu 'ea, ka nā tēet ne gou la nā se 'ausa, gou nā se 'ausa huag fürmaria, la 'aus la 'inea ne gou ma 'aus 'e te' ne av tūtū 'atakoa. 'Au se fea 'e 'omus huga. 'Au la 'inea ne gou ma 'aus. Puk Ha' ta a'taf'ạkim se 'ausa 'e Efeso väe 2 ma'on 'ut 14 ta. Hạia'leleiget ne nā se 'isa huag fürmaria. Ka 'is la pō tapen la pōa huag fürmaria 'on 'Ạitu? Te'is Paula rak'ȧk a'tafan se 'isa, väe 2 ma 'ut 14 ta, Efeso väe 2 ma 'ut 14 ta: Ka tä ia ne hün ne 'os hạia'leleiga. Ia ne rē 'esea tē rua la tē 'eseat, ka huar'ȧk sio pāat 'e uan, pāat ne väe, pāat ne hanhapat 'e hanhapat, ne a'tōk'ȧk vạhia 'e 'on foro hün ne hạifiriga, ne 'os hạifiriga. Te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis ma ạlạlum'ạk 'omus mȧür tūtū, la 'aus la 'inea ne te'is pāat ne pā'ia 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa, pā ne ag raksa'a, ma 'is kat pō ra la hele' se 'Ạitu, 'is kat pō ra la pōa ạlạlumet ne 'Ạitu väe se 'isa. 'E reko tese? 'E reko pā ne ag raksa'a ne pā vạhia 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ma te'is 'e avat ne 'is pilifi se Jisu Karisto, pā te'is huar'ȧk vạhia. Ma tē'i 'is sousou 'e 'Ạitu, 'is pō ma 'el 'e se 'Ạitu. 'Ạitu 'os hạiasoaga se 'Ạitu. 'Ạitu nā'ia se 'isa, fürmaria se 'isa. Ma ag raksa'a kat pō ra la 'es puer, la 'es ne'ne' se 'os mạuri. Jisu Karisto, ia ta ne'ne' ne 'os mạuri. Ia ta puer se 'os mạuri. Fak minut sam fol te'ag tape', ma 'e 'on 'i'i 'e Karisto Jisu, a'elemea 'os, 'ạus 'e tot 'on Karisto, 'ạus ne noh sousou 'e avat ne ofi. Te'is pō la iag tape'ma. Ma 'e reko tot 'on Karisto, ia a'el 'is se ia, 'is 'elia se Jisu Karisto. Ia nohoan 'e 'os mạuri. Ma 'is tokana la fak se 'on mumua. Haleluia. Ma te'is ko sạsig. Hạia'leleiga te'is 'au 'e 'os mạuri. Hạia'leleiga nā se 'isa huạg fürmaria. Ma huạg fürmaria nā se 'isa mạür fo'ou ta. Ma 'e reko 'os pilifi, 'e reko 'os pilifi se Jisu Karisto. Te'is fu'ạg rī 'es ao 'e 'os mạuri. Before hạia'leleiga 'is kop la ta kamataga 'e tē ne te' turu la koa. 'E reko tese 'os hạia'leleiga ma 'Ạitu rē kikia 'e tot 'on Jisu Karisto. Nā se 'isa hạia'leleiga. Väea 'is. Ma ia ma väea se 'ạusa ne hanhapat. Ne tese ta fū 'e 'os huna, ia väevạ̈e ia, ia huar'ạk vạhia. Pāt ne fū 'e 'os huna, pā ne ag raksa'a, pā ne Satan ta fū. Ma ia a'häe, ma 'on amnạki la 'is se hele' se rua ne hanhapa, hanhapat ne 'Ạitu, ma Jisu Karisto leumea, ma huar'ạkia pā te'is, ma pō 'is pōia hạia'leleiga, ma hạia'leleiga nā se 'isa huạg fürmaria, ma huạg fürmaria nā se 'isa mạür fo'ou ta. Te'is mạurit. Haleluia. Ne 'is pōm kikia 'e Jisu Karisto, mạür fo'ou ta. Ma te'is ko sạsig, 'is la 'inea, ne tē airet, rȧn tē atakoa ne 'is nohnoh 'e lag ne terạnit 'i, rạnit ne hại firiạg ma 'Ạitu, rạnit ne sousou 'e 'Ạitu, rạnit ne 'Ạitu kat pumuạ ra 'e tē ne te', kat pumuạ ra 'e 'oris mạuri. Ma te'is gat se 'Ạitu nā se 'isa la 'is la hil 'e lag ne terạnit 'e 'i, hilia Karisto ta, ne 'is la hil rạnit ne 'is nohnoh. Ma te'is gat se 'Ạitu la hanis, 'is la ut'ạf se 'os rēson ta, ma te'is 'is la 'os rēson ta, amnạk he fol ne gou pa 'es rak'ạk se 'ạusa atakoa 'e itu' lon te'i, 'os mạuri ne täe kikia 'e sal ne pilifi, amnạk mumuạ ta. 'E reko tes ta 'is la pō, la sok se 'os mạuri, 'e reko 'af'af se 'es potot, ka pō ma ne'ne', ka la pō tapen tēet e'i la sok se 'os mạuri, 'is kop la se fiam, 'is kop la 'inea ne amnạk ti'ut ne fäeag ne puk te' ia se 'isa, 'e ut ruẹ ta iag tape' se 'isa, 'e na tạn kakau'ạgit täe 'e Jerusalemi, 'e far ne nu'suạr ne sipi, 'on as fak Hiperiu ta, Petesta, Petesta, 'e fäeag Hiperiu ta, ia ta rī ne keresi. Petesta ia ta rī ne keresi. Ia ta rīt ne 'Ạitu täe 'on rerege. Ia ta rīt ne hạiasoag 'on 'Ạitu täe 'on rerege. Ia ta rīt ne hanisi ma ne'ne' 'on 'Ạitu täe 'on rerege. 'E laloag ne av het ne tēet e'i soko se mạür 'on famori, 'e av het ag tenua noa se irisa, la iris atakoa la pōia, ne'ne', gat ke le' 'eseat la pō la la' ut la 'el se tạn te'is, 'e reko avat ne 'ager ta leum la rue'ạk tạn ta, le' 'eseat ma ne pos ma täe se tạn ta, ia pōia ne'ne' fakforo. Ka laloag ne terạnit 'e 'i 'Ạitu 'on hanisi se 'isa, nā 'on le' ta Jisu Karisto se 'isa, ta'ag keresit ne ia nā vạhia se 'isa. La le'et ma ne pilif se Jisu Karisto. Le'et ma ne pilif se ia. Ia la pō mạür se 'es gata'ag ne tore. Te'is ko sạsig. Te'is ia nā vạh 'on keresi se 'isa. Ia nā vạhia 'on hanisi se 'isa. Ma 'on la pumuạ se 'os mạuri 'is kop la hilia ia. Nōnō ka 'is kal hil ra ia. Ma tē ne te' alalum, ma tē ne te' ne 'Ạitu pa 'es la sok se 'os mạuri kal pō la sokoan. Ta'ag, 'os mạuri täe kikia 'e sal ne pilifi, 'e reko pilifi sok'ạkia 'is se keres 'on 'Ạitu. Ma keres 'on 'Ạitu, ia tēet täe la a'sok garue, 'on garue ma hanisi se 'os mạuri. Te'is amnạk he folu se 'os rēson ta. 'Af'af se 'es potot, ka pō ma a'ne'ne', 'e reko tes tä, 'e reko 'on ta 'os mạuri täe kikia 'e sal ne pilifi, ka ne 'e sal hoi'ạkit ra, ka ne 'e sal fak famorit ra, ka ne 'e sal fak kạinaga, ka ne 'e sal fak monē, ne ta sal hoi'ạkit ne 'äe a'häe la pō la 'esao kal pō ra, sal 'eseat ne la pō la a'ne'ne'ia forot ne pipiki, forot ne kat 'es ao ra, 'af'afat ne kat 'es potot kat 'es ao ra, sal 'eseat, sal ne pilifi. 'Os mạuri täe kikia 'e sal ne pilifi. 'E reko tese, 'e reko pilifi täe la hoa'am se 'isa keres 'on 'Ạitu. Ma sei ta keres 'on 'Ạitu, Jisu Karisto. Ia ta 'Ạitut ne iatiat la a'sokoa tē manmanat, ma tē leleit, ma tē es'aot se 'os mạuri. Ia noh iatiat 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Te'is 'os amnạk mumua ta. 'E reko 'os mạuri täe kikia 'e sal ne pilifi. Puk Ha' ta 'ea se 'isa 'e puk 'on Paula, rua ne puk 'on Paula se lelea' Korinita, väe 5 'on ut 7 ta. Ka 'ạmis la'la' 'e pilifi, 'eake 'e kelkelega. Te'is amnạk pumuạ se 'os mạuri. Ne gou 'ea ma vạhia, 'e reko 'os mạuri täe kikia 'e sal ne pilifi. Sal ne pilifi ta salat ne 'Ạitu pa 'es la 'is la la' sin. Paula 'ea 'au se la'la' 'e sal ne kelkelega. Ko ena sal ne kelkelega, 'is kal pō ra ta hạiasoagat, ma ta tēet la pō la 'Ạitu la a'sok se 'os mạuri. 'E reko tese, 'is kelkelea kelkelega tēet ne sok se 'os mạuri. La fak ma se iris 'atakoa ne 'af'af raksa' ma täe la päepäe 'e ut he ta'ag. Pa 'ele se tạn ta 'e avat ne 'ager ta la rue'ạkia. Le' 'eseat la pō la la'. Iris 'atakoa kal pō la la' 'e av 'esea he. Le' 'eseat la pō. 'E reko tenua not keres 'on 'Ạitu, ke loke se 'isa mal het ne tē la leum 'on fakmuriga, Jisu Karisto, ia ta la tahat la keres 'on 'Ạitu, la le'et ma ne he' se 'on asa, le'et ma ne pilif se ia, ia la pō mạür. Te'is kelkelega kat 'es pot ra. 'Is kelkel se 'af'afa ne sok se 'os mạuri, ma tē se lelei ne sok, vạhia ma 'os huga rū, 'is ouou, ma te ne tēet, 'is kat pō la rē ta tēet, 'is pō ke la kelkel as ma te mana, 'is kat pō la rē ta tēet, ka 'Ạitu nā se 'isa la 'is la rou tēet ne 'is kelkele, ka 'is la ofia pilifi, tēet ne verver 'e mua 'on 'Ạitu. Hiperiu väe 11 ta, ut 6 ta 'eag tape' ma se 'isa pilifi, ne kepoi ka le'et kat 'es pilif ra, ma noanoa pạu la verver se 'Ạitu. Ko ia ne ututu se 'Ạitu kop la ia la pilif ne 'Ạitu täe. Ka pilif tape' ma nā tög se iris ne aoao ia. Te'is ko sạsig. Haleluia. Kepoi ka le'et kat 'es pilif ra, ma ia kal verver 'e mua 'on 'Ạitu. Kat 'es tēet ia la pō la rē la verver 'e mua 'on 'Ạitu. Ka le'et ma la leum se 'Ạitu 'e pilifi, ia ta verver se 'Ạitu. Pō 'e reko tese, pō 'e reko pilifi rak'ạkia ne 'Ạitu, ia 'Ạit mạurit. Ne Jisu Karisto, ia ta 'os A'mạuriag ta. Ia ta la a'mạuria 'is 'e ala, ia ta la a'mạuria 'is 'e 'af'afa, 'e tē raksa' ma tēet ne täe 'e 'os mạuri ne 'is kat 'es pot ra, Jisu Karisto, ia ta 'os A'mạuriag ta. Ia a'mạuria 'is 'e ag raksa'a, ia a'mạuria 'is 'e 'af'af raksa'a. Haleluia. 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 Ta'ag ko sạsig, pilifi ia ta tē es'ao ka tē pumuet 'e 'os mua. Leum se rua ne 'os amnạki, ne 'os rēsön 'e laloag ne terạn te 'i, 'af'af se 'es poto ka pō tapen la pō ne 'is la pō ne'ne'. Ka pō tapen la 'is la a'ne'ne' 'os foro. 'E reko 'af'af raksa'at ne täe 'e 'isa, ko sạsig, la pō se ma. Haleluia. 'E reko 'ea ma vạh se 'ạusa sal ta, sal ne pilifi. Se 'os 'af'afat ne kat 'es poto, sal 'esea, sal ne pilifi se Jisu Karisto. Ma te'is 'on rua ne amnạki. 'E reko 'os pilifi sok'ạkia 'is se keresi. 'Os pilifi sok'ạkia 'is se aier ta. Ma aier ta Jisu Karisto. Fak ma ne puk ta 'eag ma vạhia, lelei gou la hat'ạk se 'ạusa, puk ta 'eag tape' ma se 'isa. 'E väe 6 ta. Ma väe 7 ta. Ma 'e väe 6 ta. Ma 'e avat ne Jisu räe se ia 'on taktaka 'e täe, ka ia 'inea ne ia taktak ma roa, ma kotä ia 'eag se ia. Ka 'äe pō la hele' la ne'ne'? 'On fuag ka 'äe la 'oaf la 'äe la pō ne'ne'? Te'is fā te'is taktak 'e av roa het. Fạu 38 fā te'is taktak ma 'e takag he ta'ag. Kal pō la ruerue fo mamau. Ma te'is amnạkit ne nā se 'isa, mas leleit ne nā se 'isa 'e reko pilifit ne sokoan se gagaj te'is ne taktak 'e far ne tạn te'is. 'E reko pilifi sok'ạkia se 'isa keresi. Ne 'Ạitu fekạu'ȧkim la 'os hạiasoagat 'e avat ne tē te'is sok se 'os mạür tūtū. Fak ma ne Jisu leum, ma Jisu räeva ia se fā te'is ne taktaka. Te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis se 'os mạuri. Ne 'eagke ia Jisu häe'ȧk pạu ia, ma nā sala se 'isa, la 'is la aoao. Jisu nā sala se 'isa, la 'is la aoa ia, ma 'is la 'inea ne ia 'esea het la pō la rē'ia tē te'is se 'os mạuri, ma Jisu leum 'e terän ta ag, ma kel se fā te'isi, fāat ne taktak 'e far ne tạn te'is. Tạrtạr se av 'esea het, ne 'e fạu 38 ne ia taktaka, ia kat pō ra la pō ta av 'esea het. Te ke la hanisi sokoan se fā ta, ka 'e laloag ne terạnit 'e 'i. Gagaj 'Ạitu nāva ia, alva hia se 'os ag raksa'a, ma fu'ạkia 'e mạuri, ma tē peipei 'e peag fak se 'e utut mou ne 'e fā ta. Ma te'is ia nāve se 'is, tē ne 'is tūtū 'atakoa, 'on keresi se 'isa. Tes ta 'is la hilia? 'Is la hilia kelkelega, ne 'is la hilia pilifi? 'Is la hilia kelkelega, ne 'is la hilia hanisit ne 'Ạitu kel'ȧkve se 'isa? Ne ia ta 'Ạitut ne pō la a'ne'ne' 'os mạuri. Amnạkit 'on folu 'e laloag ne a'häe te'isi. 'E reko keresi, ia täe ta ia la a'sokoa 'on garue ma 'on hanisi se 'os mạuri. Te'is Jisu Karisto, ia leume ia, ia kelve ia se fā te'is ne taktak 'e te' av roat, ma tē ne sok se 'on mạuri. Ma 'eagke 'on kele, 'on kel se fā te'is. Tē ma tēet ne ia pō la rē. 'Igke', puk ta 'ea tape' ma ne 'ea se fā te'is, 'Äe 'oaf la 'äe la a'ne'ne' 'ou mạuri, ne 'äe la taktak tape'? Jisu. Ut fakmür ta Jisu 'eag se fā te'is. Jisu tög ma 'eag, Vala'ou, tiạk ia 'ou moseag ta ma la'. Fā te'is se ut 7 ta, fā te'is 'eag tape' ma, le' 'af'af ta tög ma 'ea se Jisu, Gagaj. Ko ena gou kat 'es le'et ra pō la hạiasoagan gou 'e avat ne tạn ta rue'ȧk e. Ka 'e avat ne gou la leu sin se tạn ta, famorit 'e mua ma pō ia ne'ne'it se 'on mạuri. Ma te'is Jisu 'ea se ia, Vala'ou. Jisu 'eag se ia, Vala'ou, tiạk ia 'ou moseag ta ma vala'ou. Te'is Gagaj 'Ạitu la hanis se 'os mạuri. La 'is la tiạk ia moseag het, tēet ne 'is nohnoh, ma 'is kat 'inea ra ta avat 'is la pō la sại fürmaria. Ka hele'ume laloag ne terạnit 'e 'i keres 'on 'Ạitu te'is laloag ne rän te', terạni ki terạnit 'e 'i noh hiothiot. Ma noh pa a'fại ne tes ta 'äe la 'ea. Kepoi ka 'äe la hilia, hilia 'on keresi ne Jisu Karisto, ma ia täla a'ne'ne'ia 'os foro. Te'is fā te'is ia hilia Jisu Karisto. Ia tikoa 'on moseag ta, ma ia vala'an, ma ia la'la'an. Te'is Gagaj 'Ạitu la hanis, alalum'ạkia 'os mạuri. La täe 'is 'e noh sousou 'e keres 'on 'Ạitu ka 'elia. A'elia 'is ko ena keres ne 'os 'Ạitu ta keler ne 'os mạuri. Keresi ta 'os keler ne mạuri. Jisu Karisto ta keler ne 'os mạuri. Kepoi ka 'is hilia keres 'on Jisu Karisto, ia täla a'ne'ne'ia 'os foro, ia täla a'ne'ne'ia tēet ne noanoa se 'os mạuri, tēet ne 'is kat 'inea ra ne ma 'on le'et la pō la hạiasoaga. 'I, ko kạinag, Jisu Karisto la pō sema la hạiasoag, ia ta 'Ạit ne'ne'et, ia ta 'Ạitut ne leum la a'mạuria 'is 'e te' ne tē tūtū 'atakoa. Kelkelega kal pō ra la rē ta tē se 'is, ma täe 'is 'e kelkel ne tē se lelei ne soksok se 'os mạuri. Ko ena kelkelega kal pō ra la rē ta tē, ma 'is la se nā sal se ia la pō la ia la marō 'e 'os mạuri. Ka 'is la nā ia 'os sala, nā ia 'os 'ofa se keres 'on 'Ạitu, ka ia ta ag sal ne pilifi se keres 'on 'Ạitu la a'soko se 'isa, ma a'soko ne'ne'i se 'os mạür fakforo ma tape' ma se 'os mạür fak'ata. Haleluia. Haleluia. Te'is, 'is la vạh 'os garue 'e laloag ne av te'is, gou nā vạhia se 'äea, tes ta 'äe la hilia 'e 'ou fuạg ne 'os resön te'is, aier fā te'is a'ne'ne', ma tē ne tē 'atakoa sok 'e puk ta ia, ma tēet Jisu räe se ia 'e avat ne ia la'oe se rī ha' ta'ag, ia räe se fā te'is ne 'uạ'ạk se 'Ạitu, ma ia 'eag se fā te'is, 'äe la se rē ta ag raksa' hoi'ạki, la tē raksa' hoi'ạk ti'u la sok se 'ou mạuri, ka 'äe la la' ma agạg se 'Ạitu, ma voivoi'ạki 'Ạitu te' ne av tūtū 'atakoa. Ma te'is, ko kạinạg, tē te'is la pō se ma la sok se 'os mạuri tūtū. Kepoi ka Jisu a'sok vạhia 'e av ta'ag, te'is Jisu pō se ma la a'sok se 'is 'e av te'is, 'e reko 'on alaga ma 'on fu'ạkiga se mạuri, nā se 'isa mạuri se 'os mạuri, la 'is la hilia se 'isa. Keres 'on 'Ạitu la a'mạuri 'os mạuri, ne'ne' fakforo ma ne'ne' fak'ata, ne 'is agạg se kelkeleag ne tē se lelei ma tē rū ma tē raksa' 'e 'os mạuri, tē se 'es poto 'e 'os mạuri. Te'is, 'äe 'esea heta 'ineaia, 'äe 'esea heta pōia ne la hilia tes ta lelei se 'ou mạuri. Gagaj 'Ạitu la hanis, ko te Gagaj te, se te' ne iris ne a'fại me 'e laloag ne av te'is, ko te Gagaj te, 'oris mạür tūtū. Gagaj 'Ạitu la hanis ma a'mạuri 'oris mạuri, ko te Gagaj te. Tạkia iris ma mua'ạk iris 'e salat, la iris la pōia A'mạuriag ta, Jisu Karisto, keresit ne nā vạhia se 'ạmisa, la 'ạm la hilia 'e pilifi, ko te Gagaj te. Hanis ma lum'ạkia 'oris mạuri, ko te Gagaj te, la iris la hilia sal aier ta ma sal ne nojo, ne leum 'e keresi, 'e pilifit se Jisu Karisto. Te'is, ko te Gagaj te, 'ạmis 'uạ'ạk se 'äe, ko te Gagaj te, hạiasoagat, 'uạ'ạk se 'äe, ko te Gagaj te, ne tē leleit ma tē airet ne nā vạhia se 'ạmis tūtū 'atakoa, ko te Gagaj te, huạg fürmaria se te' ne iris tūtū 'atakoa, ko te Gagaj te. La 'ạmis la la' 'e 'ou amnạki ma 'ou sala ma 'e huạg fürmaria, ko te Gagaj te. 'Inea ne 'äe ma 'ạmis, ma kat 'es le'et ra la pō la a'sok ta tē se lelei se 'otomis mạuri, 'e reko 'ou keresi, ko te Gagaj te. 'Äe a'mạuri 'ạmis, 'äe sại'ạk 'ạmis 'e ag raksa', a'mạuri 'ạmis. Ma 'äe juju'ạk se 'ạmisa, ma nā ia se 'ạmisa airet ma nonojot ne leum 'e Jisu Karisto, la 'ạmis la la' sin, ko te Gagaj te. Te'is, 'ạmis 'uạ'ạk se 'äe, ko te Gagaj te, 'e as manman 'ou Le' ta Jisu Karisto, 'otomis A'mạuriag ta. As ichi, emen. Te'is noa'ia 'e te' ne 'aus gagaj tūtū 'atakoa ne a'fại me 'e laloag ne av te'is. Gagaj 'Ạitu la hanis se 'omus mạuri ma a'ne'ne' 'omus mạuri, fakforo, fak'ata, ut'ạk ma kikia la 'el se 'Ạitu, ma 'aus la 'inea ne salat ne mạuri ia sal ne pilifi, pilifi ta hoam Karisto ta se 'os mạuri, la hạiasoagan 'is, la pō la 'is la sạia 'e noanoā ne rȧn te'is ma salat ne rȧn te la'la'oe, la 'is la la'as 'e sal 'on Jisu Karisto. Te'is, ạlalum se te' ne 'aus tūtū 'atakoa ma fu'omus.